Трансформатор. Maşa kayın mı kayın? Трансформатор çıkacak. Kayın karasın mı? Ne? На 220, наверное. Трактор, баба, трактор. Stol baba, şimdi bize bak. Ай дада.